يقاتلون kun yarba kanin. Masala buro ya himma. Aya ka kwai wona mumin no wa ya himma. Ŋwanna wa wa zaka mumin no wa. Ŋwa aya na dun aya leka نزلت في الجهاد. Aya na zirin jihad minno. بعد أن نهي عنه. Mab ya ŋwanna nabi ya mo ya jihadu barema, صلى الله عليه وسلم, ne makan balanke kanke. في نيف وسبعين آية. Aya diren diren bu sahana aya wara. Zir nabi ya mara ya. Ena nyaw yarbi mimma. وذلك bina أن مشركي مكة. Ade Makka manni bana wa kanu enye. يؤذون أصحاب رسول الله, cicirka nabi ya ma sahabu rawama. ويعذبونهم. Bu ho wallo ke. Ana ennan kware, enna cicir karemma. فيشكون لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Sahabu rawan tar badaya. Enna bur nabi ya masi. فيقول لهم nabi ya man tar hinniya. اصبروا. Ku sugurba. فإني kadomo. لم أؤمر بقتال. Namo dundong mo yarba. حتى هاجر رسول الله. Nabi ya man tar ba mugutu Makka wan bur Madina. فأنزل الله هذه الآية. Ana ŋwanna nan zir aya na duni. فحينئذ tama do be. Aya na sila tano, كان iya يوم عيد en tigir عند المسلمين, Lislaam rawa ben cha. Kwa aya na duka zira na sa kan ŋwanna yarba be. Haya ho be tigirin kana. Naam. Bala de mumin na wa. Sababu en dan lew. Chaforo wa dan lew. Ba de wa zabe. O zaba awa ka mumin na wa dan haba ke. لقدير. Awa ira bor masa. Mumin na ŋo ni ŋo. En na mbu haduro Makka. Ben bure bina zam sara ba shariya na we. En bu ku ya ba ku man ku mumin na wa hinjeno ya aleno. ربنا الله. An ŋwanna nan wa zabe tin ta tan tan. Ya be be samino tarahara. Biya mintu ya ka en na mbu haduro no. ولولا دفع الله الناس wa za ku yibana wara wa wa gowo nyotam. بعضهم en soro. ببعض en awa soro sana soro nyotan ni. لهدمت صوامع yani labe Yahudo muro, en mi hiro wa ya dam, a wurgam. وبيع kan nasano ligili soro. وصلوات kan Yahudo wa ligili soro ke so, Ibrilo lemine mbe. Kan wo Lislaam ru mi hiro no ke. Ŋwanna be go soro sana soro ganen ture. En chana mi hilo wurga. Kon na ŋwanna tohira no. Kasiran yogo be. Mi hiro ya wurgare. وتنقطع العبادات. Zirona azaraya. بخرابها. Mi hilo wo wurgare be mentu. Aya والمعنى maana, لولا دفع الله الكافرين. Wa yibana ra ŋwanna ni chaforo wo nyotam, بالمؤمنين mumin no ne ku mumin no wa be sana chaforo wo ganen ture. موجودين kun tawbe. لهدمت في زمن موسى. Awan ya wurgan ya ana Musa teno, الكنائس. Ligili soro, التي ligili soro ni ŋo كانوا kun يصلون فيها ni yabdara no في شرعه. Ana Musa sariya no be. وفي زمن عيسى. Anabi Isa zamana so, الصوامع وبيع. Haya, kwa wona mi hiro no, ya be mra. وفي زمن نبينا صلى الله عليه وسلم. Wo nabi ya ma wakatu na kerebe, المساجد. Wo tusiga ta tarare jero, en buro wurgam. وهذا الدفع nyotarana du, حين كانوا. Bence ngar kumbe yo. Yani Yahudo wo yi, mo pelo wo yi, en yi على الحق na din tir buro. Masala biya kan ŋwanna mumin no sa, ne go bu nyaro wo garan na ture. قبل التحريف, le Yahudo kan mo pelo ke, en na dina bulore, والنسخ, le en na nye saraba, le ŋwanna nabi ya man borso, en dina mi nye saraba be. وأما من يوم بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم, amma ŋwanna ka nabi ya man nyo kerebe, فقد بطل كل دين. A dina kwai wa da kwana zarba, يخالف دينه. Dina ka tar ŋwanna nabi ya ma dina nama. Kul Islam da bebe, Lislaam ba bolla je be kwai wo ŋwanna na da kwana zarba. قال تعالى, bala wa zajina aya. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Agwa ka ba kama tarana burra. Dina kul Islam ba dina na ben ŋwanna wa ba shin botinno. وهو في الآخرة من الخاسرين. Ŋwanna da bu botinno ya na umbona zanna balla. فالمعنى maana, لولا عز الإسلام. Ko ya yibena wal Islam ba bu gure tawai. Jaba mra. وقوة الشوكة. A laaba koko. ما عبد في أي زمن. Tarana burra ma damma ni ŋwanna no le so figa. Mi ŋwanna Lislaam ba ba. Yaani a ya a gwere tau, ana yaana laaba koko, bia ka, Lislaam ba ka ya, cata leebe du ra se anga somu du. ما شاء الله. نعم. ولينصرن الله. Ŋwanna wa suŋura ba meŋa meŋa. Wa ka na suŋura ba ra wa diina ba ba wa ya daŋ ha. إن الله a de wa zaabe. لقوي. Usu a we yin cir koda ala xal ya nanda bu buro. A we yin cir paŋa da so cir ba bu no kana bormau. الذين uza gonu ŋo. إن مكناهم ka ŋwanna ku yinne. في الأرض. Tarana buro amaana de ka wo kaŋ tarana buro. A daŋ han du zan no buro. أقاموا الصلاة. Amma na jene ya mbe muumin nom. وآتوا الزكاة. Anna zaka kam. وأمروا بالمعروف. Anna kodondo ya ban kam. ونهوا عن المنكر. Anna nya ko ya min ka sa sariya uma. ولله. Usu wa wa ya su عاقبة الأمور. Minna wisiga ya kwa tana wura wasi lahara. وإن يكذبوك abi Muhammad kun yebe ba ŋwaar sa. فقد كذبت قبلهم dentira ŋwaar hin bolle. قوم نوح. Anab Nuhu gowa buro ŋwaar hi. وعاد. Anab Hudu gowa so buro Hudu ŋwaar hi. وثمود. Anab Salihu gowa buro Salihu ba ŋwaar sa. وقوم إبراهيم. Anab Ibrahima gowa so buro Ibrahima ŋwaara ba. وقوم لوط. Ka anab Lutu gowa وأصحاب مدين. Ka annabi Shuaibu gowa be Madyana zanno buro jun ŋwaar Shuaibu ba so. وكذب موسى. Ŋwa Musa ba ŋwaarza so. Egyptien cero wa ŋwa buro Musa ba ŋwaarza, لا قومه بنو إسرائيل. Abrire Musa gowa Israil lawani. أي كذب هؤلاء رسلهم. Wa gan wan gadara no kwai. Nawonno tuntu mana ba ŋwaar zanno. فلك أسوة بهم. Oza nebi aman ya, kaman ki sugur ba, a ga nebi n su nawonno ko. فأمليت للكافرين. Oza wa wo goten kurma caforom. ثم أخذتهم. Be jaba abon gor cicirim. فكيف كان نكير. Awon na wa wo guma, yalla wo biska ma yillon lo dentiri. فكأين oza wa soŋor gota من قرية ambu kono. أهلكناها. Koŋo kode kob zanno ya hima. Awon kob zanno wa har karaba. وهي ظالمة. Kob zanno wa ne yinda manga lew zanno, cafur ba kome kobra ban cafur wa. وهي خاوية. Me, naam, فهي خاوية. A kubu wurga. على عروشها. A minno. وبئر. Oza wa soŋor gota so burga zanno. معطلة. A burga be zanno wa har karaba, burga be n gotan ne bro ko subra hinim do. وقصر مشيد. A soŋor gota ita sura ya wonen kan zanno wan ganga ita sura wan gotan ne bro ita su jinte jinto wo. أفلم يسيروا. Amma Maka zanno be tanna. في الأرض. Tarana burara. فتكون لهم an yi kanan ke. قلوب. Hela. يعقلون بها. An hona le yannara, ما نزل بالمكذبين قبلهم. Honi aka dir gonu ŋo kun tuntu mara ba ŋwaar zanno bon lero wo annabi yira. أو آذان يسمعون بها. Ma na toriya torka na mim mam. Wo kun yan har karaba no biro kibar do. Kanan hadaro har karaba na hoda bima. فإنها awa den min ku wa den da denana. لا تعمى الأبصار. Min yaro be nan tanda Alquran mir ba bar mentare. ولكن ba de ha تعمى القلوب. Helo nan tam. التي في الصدور. Helo ni ŋo kon ne cawbe. ويستعجلونك. Obubu, habe Muhammad ya kara nyagara be bimma. بالعذاب. Cicir bi ŋwe, cicir bi kawo ma zozo. ولن يخلف الله. Ŋwanna makara ba tasra len himmai. فأنجزه يوم بدر, ŋwanna kuntini ba len hirbi ya Badr yar hinan cicir kambo mma. وإن يوما عند ربك. Muhammad adewa domin yibi bince, zabi bince. كألف سنة. Ambu lara domin nono a cicir bi sabon min tuma kanne dole 1000 m. مما تعدون. Ambu hoku wanna lesan no duniya wana be. وكأين oza wa soŋor gota. من قرية. Ambu ko zanno no. أمليت لها. Awon gota ni kurma. وهي ظالمة. Kob zanno wa ni yinda manga lew zanno. ثم أخذتها. Be jawaba kob zanno wa gur an har karaba. وإلي المصير. Awon nan gursi wo mu wisiga ŋo kwai. Ya wo zama. إنما أنا لكم. Ade mo kan a wo ki. نذير مبين. Nyiba dare za mo, mo nyiba dare na henka. وأنا بشير للمؤمنين. Awa yin mu'minno hernyore za so. Wa ka sara ka wo ka wana hebena agason arzano. Boya gwe wo man so ka wana henka ben so agason sho boti inu. الذين آمنوا. Oza gonu kun saraka wasu de ma kana gota ba karawa. وعملوا الصالحات. Na gani ziba manga ba. لهم مغفرة. Ŋwanna no yafarare kan boro kan ni bo zunu gano. ورزق كريم. Hobere gwereze kanan kasa arzana no boti nu ŋunna yo dam buro balla. والذين سعوا في آياتنا. Obobo, oza gonu ŋo ko matawa ayaro, awa guram ayaro wonno ka zar babe. معاجزين. Emma ganga ŋwa tirrawo usuma de. أولئك. Naam, أي من اتبع النبي, boye su nabi ya mau, ay ke bina do ينسبونهم, in budu boya, إلى العجز, kan nun budu bo ŋwa wo n tellawo ma de, ويثبطونهم عن الإيمان. No go wo budu boya na tara ne tirma ben ke okwa. No go wo korara so, o masala kan ŋonna we. أي مقدرين عنهم. Aw kan ba do kaya, ŋwa wo ŋonna tellawo ma de. وفي قراءة معاجزين مسابقين لنا. Ay ke bina do يظنون أن يفوتنا. Abkan wa ganga أن يفوتونا ndale. Ina wa ganga ŋwa wo atellawo usuma. بإنكارهم البعث والعقاب. Kom baska yaŋo gannu witi bo. Ke bi witi so ŋonna ma cicir ke ma. Ko gannu witi ayum boriya. Amma nan teru usuma do. Naam. أولئك. أولئك ŋo gonu ŋo ka tanire ngara ŋwa tellawo usuma ro wo. أصحاب الجحيم. Aburo nshenyi ro wo. وما أرسلنا من قبلك. Obobo, ŋonna wa wana nye ba bi Muhammadin le. من رسول. Nyo dare za. Ben nabi ya man kun ya dundon wan le kun nyo dare ben be. ولا نبي. Awan nabi ya man nyo soi. إلا إذا تمنى ألقى الشيطان. Se ka barana kanda bambe. Mem ŋonna e setana gunya. في أمنيته. Ana da kanda bno. قراءته, kanda bara, ما ليس من القرآن. Hone ka yi ana al-Qur'an abno. مما لا يرضاه المرسل إليه. Yaya, hone ka tani de, go nu ŋo kun ya wo nyo maro wo, buro no yemma be, em setana be da ne ma ya ana henne. وقد قرأ النبي صلى الله عليه وسلم في سورة النجم. Ŋunna nabi ya ma kanda ba wa najmi sura bno, ma wa najmi sura kanda ba, بمجلس من قريش, ma Makka cefore nyen tambo. بعد, nabi ya man tole ba mili ko ahka jaw. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Ka cibar kan wa Lata kan Uzza ke Manata nan kakun babe. بإلقاء الشيطان على لسانه. Ana ŋunna setana na gweya. Ana da nabi ya man nema, من غير علمه. Bi nabi ya man tando صلى الله عليه وسلم به. Bana do. تلك الغرانيق العلا. Ŋo boro na hire ma ya benno kun ya busuro. وإن شفاعتهن. Ade cirgar ko ngara ka korono. Na wonna sugur da wo ma be, لترتجى. Wo ya gangam. ففرحوا. Nabi ya ka na ha kan na no be en non ye jabamra. Masha Allah. ففرحوا بذلك. أخبره جبريل. Ana Jibril makarana cibar ka nabi ya ma ya. بما ألقاه الشيطان على لسانه. Ebe dara go wa kon sanga bana, ebe doko bo sanga na bana. Setana ya de bin nema ya bin le na be, biya kan heri nyo. Ŋo ye cirgaro wo, asugu da ma gangan boti hinno. Min ga, e jabamra. بذلك فحزن, ana nabi ya ma heri na zarba. فسلي بهذه الآية. Ana nabi ya ma heri nyo aya na duni. ليطمئن, kun nabi ya ma heri nyo. أي أشار بذلك إلى أن سبب نزول هذه الآية. Ŋo aya be se la sababu. قراءة النبي سورة النجم. Ŋunna nabi ya ma wan najm sura kanda ba. وذلك بنا كان أي في رمضان, lakusere munno. سنة خمس من البعثة. Ma nabi ya ma bakun ya tuntuma. Yani adola 5 larama. وكانت الهجرة إلى الحبشة في رجب. Amma kare nabi ya ma sabra hor ko ya Makka. En burma, yani Habasi, Ethiopia be. Yebo ya. في رجب, Rajaba mumeno. من تلك السنة. Yani nabi ya ba tuntuma dola 5 larama so. وقدوم المهاجرين إلى مكة. Aya, bo e wutina ta Ethiopia boro. Boro kun ya wusiga na boro Makka be. Yebo saya. في شوال, Sawal mun no mun ku wantano dinana. من تلك السنة. Dola abu dumaso. Masha Allah, nabi ya ba tuntuma, adola 5 larama. Annabi. تلك الغرانيق العلا، معمول قرأ، والغرانيق في الأصل الذكور من طير الماء. Aya ŋo gharaniqu bi, yani girnode, hibenno, boya huwa bombo. Ni hiwa la, hila da bombo. Zama bi garoge. Boro ya himano. Hibenno katani de insombe. Bala ŋo yoho, na gangara ŋo cirgaro wo sugudara wo ma, na wo so ŋo, cirgaro wo ya wo gara na wo so ŋo na ma, ini sugudara wo ma. Ana ni cirgaro wo bokore ya kan benno wo ke. Benno ni ŋo ka tane iya busu hiburo. Ina tir wir hiburo. Ije na bi garo ga embo. Masha Allah. Ana iya kan hibira kun ka wir so iya wir. Masha Allah. Aya ŋo hane ko tafsir za da nan tani rewa benno wo mindin dambe. رواية عامة المفسرين الظاهريين. Ŋo na tafsir zahir zanno wo danda kwai. قال الرازي. Ana ŋo Fakhrur Razi za bi jina ya Tafsir Kabir be. أما أهل التحقيق, be jina haqiqa zanno wo, فقد قالوا, boro jina ŋo, هذه الرواية, ŋo mindin dana du, باطلة. Tafsir Fakhrur Razi jina ŋo bindin nan bara. موضوعة. Hadisu mawdu'u. Hadisa ka a jibir ban ko. Jabe mawdu'u bara. Amir ba lo ka gafaro no ma jibir bare. Da Allah, hadisa ro na ne jiba dan goma. Aya boro kan hadisu du'afa ro wa ki a hodin no. Hadisu da'ifu so. Bila ta ka ha gwan ya ye mir ba balla ko. Gwa ya das, yani mir, hadisa mir ba re zan wa balla na bakar nan sara ka sa bo. Masala ma adina hu ba ko. Boro na hidam ahadisul du'afa. Ko bazara ta ne mir ba do balla. Ai, sai na ba hadisu da'if. Naam. Aya ŋo hujja ba alal butlani, ŋo hadisa ba hadisa ka zarban. Bel alal butlani. Wahtajju alal butlani bil Qur'ani was sunna wal ma'qul. Boro hujja ba, hane ŋo Alqur'ana zar bare mir bani, ka ŋo na nabi ama sunna mir ba zar bare ke, kaya ka mir ba kun ya yumar ko moro yumar na danda ke. Amma Alqur'an abin ke fa bi wujuhin. Ko ŋo Alqur'ana mir ba zar bare me, bi na bi melom, mir be dembe, qawluhu ta'ala, wa law taqawwala alayna ba'dal aqawil, al-aya, la akhadhna minhu bil yamin. Jabemra. En ko nabi ama ba zara na tawore. Zara ro suron ko akawa mir ba hum hu ba Alqur'ana mun no wa na he. Mun na wa wa ya ni sura tu siga ba. Mana da wa ya me ya bo. Ma ye lon lo din tere nabi ama ma hum hu ba le na duwa na. Aya ŋo ka mir ba na du sar. Hiya mbabe, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, al-aya. Ahin ya Muhammad, e wa na ga anan ye kane bi ki, e ma Alqur'ana ba lulle, ambu bi manga sisi. E wa Alqur'ana ba lur ya na he. Ka ye ni se ni na karawa, nabi ya wa ba dan ba lur, bala anyo na ura wa. Na ka zar ba. Bo hin yamba ka kum babe, qawluhu ta'ala, ŋo na ler jinaya, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Ŋo nabi ama bara hum hu ba ŋo na here, ko ma wa wahyun ya nyoma. Haya ŋo ba kala ŋo setan ba dale ma le na ro amena ba ba na tan. Haya ŋo na ba kala ŋo na nabi ama bara hum hu here. Aba ko mir ba na dun ka zar ba so. Wa amma sunna, amma ŋo na nabi ama hadisa ba no be, fa minna ŋo hadisa balla, ma ruwiya ŋo na nabi ama sunna bembe. Ŋo ne akan sura an Muhammad bin Khuzaima, annahu su'ila an hadhihi al-qissa. Anna la kara Muhammad bin Khuzaima tan ha, en yalla bin mindin kissa na duma, fa qala bi jinaya, a hiya min wad'i zanadiqa. Abin ayra. Na na ma hadisul mawdu'u be. A zindigi ro, ko ŋo zindigi be dora. Bu dina wo zanno. A ga su dina wa dina be sekere be do jilli. Ama karana ya na ga bu dina be no kere. Donc, ana kan fotoro ma kere ya. Kan zar dina wo kan le ya na zar. Na ono na hima zindigi ro wo. Muhammad bin Khuzaima, bi jina zindigi ro mir ba na sanna da, mir ba bo no. Wa qala al-Bayhaqi, Imam Bayhaqi jina, hadhihi al-qissa, bi jina qissa na do ghayru sabitatin, awa na nasuma min jihatin naql. Awa na nasuma sura zizi, wa na, masha Allah. Wa qad rawa al-Bukhari fi sahihihi. Bala Imam Bukhari sura Sahih al-Bukhari bi no, annahu sallallahu alayhi wa sallam, ba Sahih al-Bukhari, awa de nabi ama, qara'a suratan Najm, awa Najm sura ba kan ba, wa sajada fiha al-muslimun. Kaya sujudu bi linche kubi, Islam ro wa jakura na sujudu ba, chaforo wa sujudu ba, arimbi ro na ba, jino na ba, wa laysa fi hadithul gharani. Amma Bukhari no, yani beno wa hadisa be, nan bor bembo. Allah na ba da. Tanas. Naam. Ana ŋo na na kun ko na guma. Wane ko setana guna da ne be ya ne ma be. Bi jaw be. Ŋunnaa ya, a wa aya ro du ba ka meŋa a naas ma. Ŋunnaa wa osu. A wa yin ci daraja ya. Ana yin du do meŋa barsa zibo nos. A du do noso. Bomen tu ku zana ba. Hone ku Setana gwena da nabiya wa nema be. Zarbura. Ka ŋo du ŋo kiya. Ka ne hero. Ku sire yire be ka munafika ba ke be ka be, yani, ku Setana fitina da hero ko. Bo heri ga abardin tu sunno wa kamburo ki. Ba de da meŋa lo no cefuro. Lafi siqaqin ba'id. En ye ku ŋata da no ya, yani, ku ŋata ka bala tu sirama. Ta'wilun ma'an nabi. Ka nabiya ma ki ka mumin no wa ki. Haythu jara ala lisanihi. Benge ni ŋar ka bir bira su ŋunna nabiya ma nema. Zikru alihatihim. En wusuro wo toro wo. Bima yurdihim. Hone a ka men no yembe. Summa ubtila zalika. En na ya na be zarba bija. Naam. Bomen tu ku gonu ŋona do. Ko ŋonna ndimba kaŋu ka Alqurana kebe. Ko boro na do Alqurana bo mumin nombro. Ko do Alqurana ba denterem. Ana tu wo zabisi. Ko mumin no sira ka Alqurana. Ko mumin no hena na sa Alqurana maso. Ba de wa zaba bi Muhammad. E gonu ŋo kun sira ka ŋonna no e boro dundom. Ana tara ni ka siratin mustaqim. Ana tara ni zaka jin tergabra. Bil Islam ba dina sa. Ŋonna yo danla. Wa za gonu ŋo kun bas ka ŋonna maro amba gummai. En na bir shikka no. Kan Alqurana ba ke. Ma hone a kun, yani Setana gwena da nabiya ma nema be. Ana ha tilkal gharaniqul ula be. Masha Allah. Ma ya ba mara. En na shikka bambe ma. Summa ubtila. Bija ba na zarba. An tele ba ya bote na bolla me burunzi. Da ta dele ram benen gangaram. Ma burunziya. Agim, domin kina be a cikir bin burunzi. Ben Badri yar hinnu. Bala ŋu mimmi ŋa nyinta Badri yar hinnu kan cefuro ke. Karrihil akim, bala Badri yar bayaya. Maka cefuro ma, an hin her kina bo hobem. Allati hin her ni ŋa, la ta'ti bi khairin. Ka bar jen mimmi ŋa kum ma bunyambe. Aw yawmal qiyama, la laylun lahu. Ma alkiyoma hinni yahima. Gunuba alkiyoma we, lahara we. Wa za cirba, alkiyoma hinni bu, ŋonna ya suwa de, ŋonna na du ka wo mumin no bide kan cefuro ki, Bima bayyana ba'dahu, hone a ka na gon kuji na jaw ka hen ka wonna. Wa za gonu kon sira ka wo sa de mba kana gota ba kirawo. Na ga ni sibe meŋa babe, fi jannatin na'im. Boro nyinta arzana nema zanno wa ŋonna yo daren balla. A fadlan min Allah. Boro nyinta arzana nema zabona. Ladaren naya. Ŋonna na ka boro arzana bo su ya karo. No. Wa za gonu ŋo kon biska. Na ga na ŋonna ŋura ayaro no mba ŋwa. A hene ya go wo duro. Kanen kiya. Azabun muhin. Cicir kanu gwa gwere bongo. Bi sababi kufrihim. Cicir na rakan bo amma be mon cefur ba sabab mintum. Obobo, o za gonu ŋo kon wuti Makka ono bur Madina. Ŋonna diina batalla. Kom yani ne be me yabo. Ma ga ba zara. Ŋonna wa wo boro zanno wo turu meŋa meŋa. Rizqan hasanan. Hobere meŋa arzana ŋonna ya karo boti hinnu. Masha Allah, boye wuti Makka. Diina bi min tuma, en bur Madina. Ka te ba yar wonni bi shew. Haya kunyin te ba haru ya bani bi nyasu bi ngaw. Ki de ŋonna ye bi toro arzana hobere boti hinnu. No. Bala hijira ban ya ŋonna min tu. Ba de wa zabe. Khairur raziqin. A gaw gwa masa buru kwa ŋonna ni la ran meŋa ba. Su gaw roma. Ŋonna wa wo hijira ba no wo gasum. Gasu jaw. En no me yemma ben arzana kon ya kebo re bi a ye bi hira yalla busa jaw da sai. Usia karo. Ba de wa zaba bi Muhammad. Bala ŋonna wa wo hijira ba wo wuti Makka no bur Madina a wo niya ro wo do. Halimun. A wo yin cirhi nyinta so ka wo niya do do niya meŋa mbe. A wo cicir karam. No. Muhammad na. Wa man aqaba. A gwa ni ya kumi cicir kam muumin no wa balla. Bi mithli ma uqiba bihi. Ya be mara. Wa man aqaba. Gwa ka bi cicir kam andelle. Gwa ka ya cicir ka gwa ma. Ambu o muumin no wa balla, wala cicir kun ya kebi ma bi lo, ibin cicir ka zama, wala mba kebi ma bi nkwa. Naam. Amana de ay qatalahu, gwa ka ya yarba kan caforo oki. Kama qataluhu, wala mba yarba kan ki, fi shahril muharram, lohor mo muumin no. Thumma bughiya alayhi. Haya, bi jaban na bi da sabi law inna buharo Makka. La yansurannahu Allah. Ŋwanna wa wa ya danna zaha. Inna Allah. Ada wa zabe. La afuw. Usu awe cin muumin no mi, awe yin muumin no min cin haza. Ghafur. Ana yin muumin no ya fara bare za, kanan yarba kun na ban lohoro mo no no baki. Zalika. Ŋwanna na sun wara ba muumin no han cin ana. Inna Allah. Sababa de wa zabe. Yulijul layl. Bala ŋwanna ni sinu ga sun. Fin nahar. Je gunu ga surende la fi nahari sinu. Wa yulijun nahar. Ama karani sinu ga sun soya. Fil layl. Fi laylin gunu. A yadkhulu kullan minhum. A dini, bimbiye ga sunya fil akhar deno. Ba yazidu bihi. Bem, yani, wakan ninga, sinu mba bore ana da gunu bura. Wakan ninga gunu mba bore, gunu buna ba jinta kwa. Wakan ninga gunu buna bore, ana da sinu bura. Sinu buna ba jinta, ana da gunu bun. Wa zalika min asari qudratihi ta'ala. Ana kwa wona, ŋwanna mbur matarna wo, wasa kirba busu. Wa anna Allah. Ada wa zabe. Sami'un. Usu awe yin muumin no yere mare za, ando kun na yere wa awa ya mare. Basirun. Awon tindo so, haythu ja'ala fihimul iman. Bala bince ningar ka awe liman no ba bai muumin no wonno. Fa ajaba du'a'ahum. Kun ya wo biri mba won man. Usu miro yere. Naam. Zalika ŋwanna no mi muumin no yere na. Sababa ya wo zabe. Ŋwanna ni cedden tere ana nasuma. Ada ya hone kun bon ceforo ni zungu. Ko ŋwanna mbe ani yin cirgaro wa. Huwal batilu. Ben na bari ya amba gara lenco. Ba da ya wo zabe Abi Muhammad. Usun cirginte ya ana buzu ho biya bure aburma. Al-kabir. An cirganda so ho biya amintin ŋwanna mbe nco. Abi Muhammad ibn Adara. Ida wa zabe. Ŋwanna wa wa zenna na tumbrama. Lahim. Kola ba tarana bura tarana wisiga anyambur. Ana ba ya vanname buro kum boba na wisiga na ba vanname. Ana kai ŋwanna mbur ma taranna. Ada wa zabe Abi Muhammad. Ŋwanna ni yin cirhir bugu bugu da zakana lonno wo ke fi ikhrajin nabati bil ma'i. Ka kula ba tarana buro. Ho bore no bore. Wo no suro bire. Wo arzaka no suro benna. Ndora kunyi zan so ko bo, ya bambara. An ka baba bedo. Ba do so ne kan wo heru. Kula bura ba ban so ŋwanna na do so. O zaba wo ya su. Hoke a ganan brama sana na kwai ani malɛɛkarɔ kan hongare roke. Ani tarana bure so kwai ŋwanna wa wo ya su. Ba da ya wo zabe. Ŋwanna wa wan cirga mangan zaya ambu lonno na awra mandan gwasma kana da hasina Dubai. Alhamidu. Bwe ya sa an so awo sobe. Awa ya labon bazara subutin. Abi Muhammad ibn Adora. Ida wa zabe. Uswa tuntawam. Hone akan tarana buranta ni seron kan biro ki dunu ki yonduro. Ana ga amba tinyoro tuntawanso. Buro ni bire sin la mer beno. Lirukub. Wanda boya. Itu Espagne bur, yani Portugal. Wal himli. Kam molo golla antirba molo goram Europa ni zen Afrika dinana. Na ba ŋwanna ni ya a ŋwambam. Awa ŋwanna nya su barama. Ard, bebera dan tarana buro so ba te, tebe ya kawai. Barama ŋwata na jin labin ce kuma ŋwanna ŋwambam. Kuma ku so ŋwaya awada mana dawara won har karaba kwai. Ada wa zabe Abi Muhammad. Akan wa kwa لرءوف رحيم. Ayin ko maza, an yin won cicir zira zaso. في التسخير, an lamer tunta wonya, batu yona daman bire shingu. Ana ganya su baraman ya, bebra dan wora. Kuma ŋwanna na daman hibi baya, bela yani kolo tango. Naam. O zawa wan zaninga, awan wa mandangu. بالإنشاء, in jeddarem. Aya wo min yasiya. Ku gwa biya la jalbe nya. Kebe dola businya kebo. Ku dola be nya be be gam. Ku busa den ka nya be be gam. Ku baharan وكذلك dunna. Kawa ebe min yasi mansa, awa yalla be minda ya gan wuti jaw. Awa de Adam ya biska wanna maza kefur be. لكفور. Ayin wanna nema biska maza. بتركه توحيده. Ka kuya awa wo wanna mbandena. Wanna nema biska maza anna be. Wa zawa ya kan jazan o, jazan no biya. Awa ban ya منسكا en suje binke. Mana da wa sariya kan. Honna kisu en ni zuben sariya dum. Habi Muhammad abakam kungata kan ki. في الأمر. Yani hobu gore mimmi no we. إذ قالوا, benke ne ngaro kuma ka ceforo ba hen ya. Ngo ما قتل الله. E ngo Muhammad e be ngunna ni risungu. Ama kara hoko ngunna amba sebe. Ewe be bebere. Awa mo ngona bugo bobe. Ebe pena zebe. Ebe jina zebe. Awa ma kara na bebem. Ebe kana hobe. Ebe sona hobe. Ebe ma kara na bebem. Awa ma kara ngunna wa ni sungu. Jabambara. Ama kara ngunna na sebe. Awa be bebere. Aga ngunna na sebe awa be bebere. Kawo uso wo ni sungu. Naam. A wadu habi Muhammad bidaya go, yani فلا ينازعنك. Abakana kungata kane ke hobo go bore be mimmi no. Wadu bowo biriya ila ke tan ni zabi dina basara. Ebe abi Muhammad. Ebe dina ka jenterga buro. Koma kungata kane be ki dina mimmi no. Ki hinni ya. E ngonna am. تعملون. Ngonna ya do huni aka wana zibambi. Amba o ziba sen kara boti nu baka ibna gani babiya. وهذا قبل الأمر بالقتال. Ngwana resere. Len nabi ama dondo. Masha Allah. Ngwam yarba kanan kara. Masha Allah. Annadu. Aya barango, dina rawa شريعة, sari'a bi yogo hono. Masha Allah. ودينا لكل أمة معينة من الأمم، بحيث لا تتخطى أمة من شريعتها المعينة. Bala sari'a kunya kawo sobe. Ana gana won bora ben ko ata sari'a fansi. فالأمة التي كانت من مبعث موسى. Ngo jazana nungo ko nyinta na Musa nyora tanobe. Ana sabro anna Musa nyorama. Antole amboro habi annabi Isa batuntuma ma. منسكهم التوراة. Anna Musa jazana wa adi asariya be. Tauratan. Jabamra. Ana sa Isa nyorama kere. Amboro annabi Muhammad nyorama. منسكهم الإنجيل. Haya. Annabi Isa jazana wa. Buro sariya be. Injilam. Buro na bebe nasana wa na hima Évangile bira. Jabamra. والأمة الموجودين عند مبعث النبي صلى الله عليه وسلم. Jazana nungo katani de en nyinta ngun nabi ama nyora tanobe. Ana bikin lejaw. Antole ba matani arkioma himira. Buro sariya be kere be. Al Qur'an. Wa yallo sariya fanye kuma al Qur'an. وحينئذ lena du, فقوله تعالى, ngunnan lirka, فلا ينازعنك في الأمر، أي لا ينازعك هؤلاء الأمم, a jazan ko wan gararo no, Yahudo, mo pelo, ab kan kungata kan be kiya idina no de. زعما, ab kan bara gangare, منهم en gurji, أن شريعتهم, en wa sariya be, Yahudo mara ngul Yahuda babe, mo pelo mara gangare ngul mo per babe, باقية agwatan tawde. Ayi, mna gangare. لم تنسخ, wan ba gangan wan na nyesra ba. فإن التوراة, bala Tawrat be, والإنجيل, kan Évangile biki, شريعتان. Na wono non kwai, sari'a ron kwai. لمن مضى, kan go kun chinno. Jabamra. Bo, من الأمم an yajazan wo. قبل بعث محمد, len Muhammad nyon. ومن وقت بعثته, nabi ama nyora wa ana sa nabi ama nyora wakat ma kere. انتسخ كل شرع سوى شرعه صلى الله عليه وسلم. Ana ganan sariya budu kwai. Yahuda ba, a sariya zarba. Mo per ba sariya zarba. Alanta ka Tawrat, babur dudo kan tara buro doi. Évangile, bizure ba doi. ما شاء الله. إذا علمت ذلك kebin nado. فقول المفسر, tafsiru zana hebe, فلا ينازعنك في الأمر، أي أمر الذبيحة، لا يسلم لأنه يقتضي أن يكون أكل الميتة. Kide du ben yam ebalena du. Tabi yahim. Masha Allah. Nani Alquran zile jaw kere. Lislam ba bolle jaw kere. Kebi gwi ngwe. E Tawrata se jiben dunya na ma Yahuda ba. Ki a ta lahara bone ba, wonna mi sure shire. Haya gwa ka gwa ta na manga cicir kara manga ma a Tawreta a yan Linjila. Yar a mo pen na wombe, ka ta lahara cicir ana ba bala ba dodo ba odo. Alquran na wonna da kwane nyesara ba kwai. Naam. Wonna no إن الدين عند الله الإسلام. ومن يبتغ دينا غير الإسلام فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. A dina ba odo kuma Islam ba. A gwa ka bisu wonna no dina ku Islam ba na bene, e ma shira za sa da zare bone za no ballanta buti hinni. Naam. الله. Allah wonna wa osu. يحكم بينكم. Wonna wa odo kan wo bidiya. Dina zano wo bidiya. يوم القيامة. Alkiyoma hinnu. فيما كنتم فيه تختلفون. Wone ku wa yi wonna tantartun kuma nobe. بأن يقول كل من الفريقين خلاف قول الآخر. Haya dimbi yan nan tartu kuma na ka minki. Yahudo wa o hon taw dina, mo pelo wa o hoban na sangara. Ai, bura hoba kwai wa da ko na zara, ki maki chaze. Alquran a yibi wono. Masha Allah, bu kwai wona Alquran a da ko na zarba. Sari dina be ambe do. ألم تعلم. Abi Muhammad ibna dora. أن الله. Ewe be zabe. يعلم ما في السماوات. Wonna wa wa do hone kan barama no wandel. والأرض. A wɔɔ dɔ hɔnnɛ kan tara n a burə. Inna dhalika. A wɔɔ dɔ yɩ hɔnnɛ k'a wɔɔ sura dɩɩna na. Fi kitab. Wonna wɔɔ y'a dafanɔ, Lawhil Mahfuzu. Inna dhalika. A hɔ k'a wɔɔ sura n a dɔrɛ bɩ, wonna gursi bɩ. Ala Allahi yasir, a waa naana wonna ma dɔ. Man ban nɩ sungu. Hɔ ba nɔ kʋ Wusu bɛɛ nɩ. Hɔnnɛ k'a sure dalili n zere n la ɩ. Kan hɔnnɛ k'a sure bɩ dɔrɛ ba kan ŋ kɩ. Na dɔŋ Wusu nɩ. Na dɔŋ cirga ro mo, na dɔŋ cirga ro Wusu nɩ. Wa ma liz-zalimin, wonna mo a ba kan da manga la zaana man ban no kɩ. Min nasirin. Gʋaa ba ma nyan wonna ci cirwa na gana boti hinno we. Wusu dɔrɔ ma kan man barɛ kɩ. Mim bunya takam nɔ. A ʋ, waazu bɩ sondo. A ʋ, ɩbɩɩ bɩ dɔn lɛ ɩbɩɩ du ya, gʋɔɔ kʋ ŋ bɩsɩ ka wonna ma rɔ wa, ɩbɩɩ waazu bɩ sondo re meerma. Ŋ n'a yum, ɩbɩɩ y'a yɩrɛ a meer na zar kʋ, a meer naa ba bʋnnɩ bʋnnɩ. Yakaduna, nɩ bɩr a yum lɛ bɩ du ya. K'a wɔ ba kʋ. Gʋɔɔ nɩ ŋʋɔɔ kʋ ŋ na waazu barɛ ŋ nɩ rɔ ka, n'a kan da barɛ ŋ nɩ bɩ. Gʋɔɔ nɩ ŋʋɔɔ kʋ ŋ n'a wɔɔ aya bɩ kan da barɛ ŋ nɩ bɩ k'a bʋrɔɔ zɛ kʋ. A hɩ ŋ nɩ, annabi Muhammad. Afa unabbi'ukum. Ɩ wɔɔ ci ba, ɩ cibar kan bɔ ŋ nɩ ra. Bi sharrin min dhalik. Hɔ k'a bʋnyaabaa lɛ da ŋ bɔ ŋ nɩ ŋ nɔmaa ba kan waazu kɩ bɩ ma m na. Annar. A sɛ bʋnyaabaa lɛ da ŋ bɔ ŋ meer bɩ zar kʋ ŋ zi. Bɩ a ka rɛ, ikum min Alquran. Hɔ ka mɔɔ n sɔ naa lɛra Alquran m bɩ. Alquran kʋ n na kan na barɛ n bɔɔ nʋ m bɩ. Maa hɔ kʋ mɔɔ n sɔ naa lɛra waazu kʋ n na barɛ n bɔɔ nʋ m bɩ. Hɔ kʋ mɔɔ n sɔ naa lɛra bɩ nɩ, a bɩ ɩbɩɩ hɩm kan. A n naa a shɛm. Kʋ ŋ gʋaa da shɛ wɔɔ yallɛ ya ʋ. Ɩ bɩn nan bɔ n na. Kay bɔ n na meer ta kʋ kan gʋaa diki na. Maana bɔ n na sɔ Alquran na. Haya, shɛm naa bɔ n naa gasʋ. Annar wa'adaha Allahu alladhina kafaru. A sɛ bɩ. A ʋ a lɛ wonna naa hɩ sɛ bɩ n ya. A gʋɔɔ nɩ ŋʋɔɔ k'a ta ŋ nɩ dem bɩsɩ ka wonna ma. Ŋ n'a gu waazu ma rɔ wɔɔ, ŋ nɩ sɔ waazunnɔ wɔɔ. A bʋrɔɔ nyɩnta jɛ ŋ bɩ. Ma si a hɩ ŋ nɩ ya. Ɩ wɔ n bɔ an nyɩnta jɛ ya, ya bunyaa laahara an nɩ yɩ n shɛ. Ya ayyuhan nas. Mu ya wa zama. Duriba masalan. Kʋ zaa k'a birgire b'a hɩnka wɔɔ n la k'ɩbɩɩ hɔɔn bɩ lɛɛ yɩrɛ. Fastami'u lahu. A wɔɔ tʋr ka birgire bɩ ma. A birgire b'a dɛ gʋɔɔ nɩ ŋʋɔɔ kʋ ŋ zum hɔɔ ba ŋ nɔ kʋ wonna m bɛɛ ŋ nɔ bɔɔ ŋ nɩ zum zoro kan cɛnfurero kɩ naadɛɛrɔ kɩ rɔ wɔɔ. N lar ɩ dɩga yalla cɛnfura bɩ a meem naa n da bara. A ba kʋ n y'a zɛ kʋ ra k'a meem naa n da ba, ya ba m bɩr a n b'a dam ma wɔ. Masha Allah, wusi cɛnfura gaagər katɩɩrɛ naa dee bintir kiya. Kʋ nawʋnnɔ ŋʋa kan n'a zɛ kʋ ra k'a meem naa n da ba n b'a dam ma na bai. Mɩɩ kʋ bɩ bɛɛ sɔ y. Kʋrʋ n ŋʋɔɔ kʋ ŋ ta ŋ wusira wɔɔ n ta ŋ nɩ ŋ bʋgɔ bɔ ŋ ʋ. Masha Allah ŋ ʋ cirga b'a n'a ka ŋ ʋ bɩ. Haya kan shiro wɔɔ kɩ bɩ. Kʋ ŋ hɔ bɩ bʋgɔ bɔ. Mɩnnɔ nɩ ŋʋɔɔ kʋ ŋ sur ŋ kan nɩ mabu mim bɩ. Wasu b'a dam ma la mɩnnɔ wɔr an ŋ ga mam ma. Ya ba m bara. Ama karaalɛ ta mam ma. Baa b'a dam man la men la kina a men mire. ألا يستردون منه لعجزهم، bala cirgəro wee yɩ n tɩr mazannɔ. فكيف يعبدون شركاء لله. Ba lɔn lɔn bɔɔ n ta n zu n cɛnfurero kan gaaga lɔ kɩ. Onna nɔɔn si. هذا أمر مستغرب. A mim naa hɔ n garantaʋrɛ. عبر عنه بضرب المثل. An a ira bɔ ya, an gan birgire ba n na hɩnka wɔɔ. ضعف الطالب. A ʋ, yaanɩ, zure zaa bɩ. Zure zaa bɩ ye bunya ba tacco na n taana, kʋrba na n taana, bogo bango, wasara bogo. A hoyirim. والمطلوب. Wasa manga hoyirim. Ɩbɩɩ naa wonna n do n yɩ bɩ, hoyir n yɩ bɩ. Haya, ɩ ya gine da tara lɛ mo ci gɛ, hoyiro kʋ a yɩ. Wusu dɔrɔ ma. Masha Allah. Aya ŋ ʋ birgire naa na ba wɔɔ n la. Kʋ m ɩ nyɛ birgire ba meen m bɩ. وهو أحرص الحيوانات. Bala ŋ ʋ hɔbɩsɩ naa kʋa ɩ. A lɛr a meen ɩ lɛr a mɛ nya ʋ. An nɩ hɔn warɛ lɛra kʋa. Masha Allah. B'a kʋ hɩnhɛrɛ bɔ naa dina jim bɔ bɩ ye mɩnnɔ lɛ kʋ naa dina da na bara karaalɛ kama. Masha Allah. وأجهلها. An waa ya lɛra hɔ wɔɔ n kʋa ɩ wɔɔ n nyan lɛ sɔ. A hɔ ŋʋa bɩ hoyirgum. لأنه bala a dɛ meem يرمي نفسه في المهلكات. K'a yʋ ŋ hɔ bɩ jimə bɩ. K'a wurdu a da bar ʋ ba ʋ dɔ. Taana wara an a da ʋ lɛ jɩllɩ. Kʋ hɔ kaarɛ ŋ ʋ, kʋ shɛ ŋ ʋ, gɔɔta bo. Masha Allah, hɔ ŋ ʋ ɩ y'a ga. Wusu dɔrɔ ma. Masha Allah. ومدة عيشه. Ŋ ʋ meem mɩsɩrbaa k'a na ban tara naa burə ʋ bɩ. K'a bɔ kʋ her bɩ. Ŋ ʋ domim bushana barɛ. An naa yaa nɩ garɛ. Aya ŋ ʋ buu nawʋm. Bala mɩnnɔ bʋrɔɔ buburo nawʋm. Hoo minnibiro no ko. Masha Allah. ثم يتولد بعده من بعد. يقع ورثه على الشيء الأبيض فيرى أسود، وعلى الأسود فيرى أبيض. Aya bɩ ya ma Suratul Baqara, meen naa da baso. Men ko na na baso, ho ba na na ba anyoro ba ono. Men na da ya baso ya. Masha Allah, kun ni chin ka chin no guri bon. E bu gwa ŋwa zabe, men ya dare man wure na, de chirma ba wa garare. Masha Allah, adunna. Ŋwa ke ba lon lo aya dare ma ba. ما قدروا الله. ما قدروا الله. Yani, ŋwa na ŋwa na amba kutai. حق قدره. Yahuda wa ŋwa amba kutai wala ma uso agana na ba kuta bane. إذ أشركوا به. Lena duna ŋwa maka che for mani ba no ya hemma. Mani bar gudu kwai. An usu ba kuta wala ma uso agana na ba kuta be. Jabambara, ما لم يمتنعوا من الذباب. Bomentu, benke na ngaro kunya sanna na ŋwa na maya. Honi ngaro ka ba damman la men la na gwama, en bero san usuro. Ebda na ŋwa na usu ba kuta. ولا ينتصف منه، إن الله. Ada wa zaba bi Muhammad. Ŋwa na ne yin chir koda. Ane yin chir bulla za aminno. O za wa o usu. Awon na nyukongo ya mbo malekaro no. Anne mban tuntumaro. Anne nyo nebiyamaro woma. Awon no gwa won nyukongo sa anne buro ban tuntumaro. Ngo aya na risira chaforo wara. Tankum ma ngo أأنزل عليه الذكر. Ngo yalla Alquran ezir habi Muhammadin la. من بيننا wono na. Abe en kub arzaka za. Age en kub gwa guri za. Abe hosuk beni, chir beni. Alquran en zen ka bisir Muhammadin la. Wo bidiya na wa arzaka zanon taw. Wo guri zanon taw. Babar sirin bororara. Ayi sira beni. إن الله ŋwa na wa hina de wa o usu. Awo ma, hone kum bona hina. Awe yin tin dora da so guni ka o ŋwa lono wa bal anya samba, amanya sura ba tuntuma be. Awo buro do. Abala wol Jibril bo. Ka Mikailu ki, an buro nyon tuntumaro woma. Aga Ibrahim ba tuntuma. Ahabi Muhammadin ba tuntuma, ma kuna wono bena ambu nebiyamaro kwaino. Naam. يعلم ŋwa na wa wo do. ما بين أيديهم Ko bon wo le awo usu do. وما خلفهم Ani wo kuru awo ŋwa na na do so. Hone ku wo ban chin ŋwa na wa wo do. Wo na buro wo na bam usu wa wo do. Wo na wan ku wo baso be, ŋwa na ambu do so. No. وإلى الله ترجع الأمور. Ŋwa na wa wo gursu minno no no ma bongo kwai. Obubu. يا أيها الذين آمنوا Ŋwa ya wo gono ko saraka ŋwa na ndemba kana gota ba kero. اركعوا Awo yada. واسجدوا Ku sujudu ba. واعبدوا ربكم Ku zabo ŋwa na mbade. وافعلوا الخير Ku misiba menga ba. O yera ba do kure. ومكارم الأخلاق Ku suguro ba sugu sugu menga. O sugu sugu ba menga. E biya ka ŋwa na nebiyamo. A hobbo. A gurina yan lere. Ama lere mi zano boti hinnu. Ana yan sugu menga na. O so yo so ko bammaŋa. O si a kara bar fan fan dai. Naam. لعلكم تفلحون. Deni ŋa woo mimbira yee nyenta. Yaani, o fayda ya, gotarem arzana no. Kebe yee kina bu gotana arzana, ebi yalle budo. Naam. وجاهدوا في الله. Awo jihad ba ya ŋwannaan diina bi talla ku diina n jem. حق جهاده. Wala mba jihad ba ganan babam. باستفراغ الطاقة. Awo ye burma kaya. فيه. Jihad bi no. ونصب حق. Ki din tir na suma على المصدر. Le ku din tir na tungu kwai. Eber wada mambir celle. O so yo bammaŋa. Ŋwannaan wa awo so. Awo ŋwannaan ni woo nyuko. Awo ba Islam ro no. وما جعل عليكم في الدين. Ŋwannaan wa wana ba won Islam ba diina na no de. من حرج. Koko. أي بأن سهله عند الضرورات. Bala ŋwannaan wa wa ba won yor yor ya. Ko darura bi woo ye. كالقصر. Kebe ya ŋwan ki faya siba. Wala mba ba ko wada sha diina wona ta iro prona. Ki ŋwa ki wutina ku zafara ki na ki dahiya. Jaba mara, ku lasara ku ki dahiya. Ku safu ye ku ka ki dahiya. Haya fajir ya law, magrib ya law, boro boro bon le. Haya والتيمم, masha Allah, haya. Zabu sara no so, ebe da mai le kusere tu, ki ye lince ku, illa ku sere senka. Haya ke bi te bi hi, ki te maze, iya bada. Haya ma ku hi bi taw, ke bi de bi ki bi wada himma, a yere ma yaba, ki te maze, iya bada. وأكل الميتة, ku hogar biya, ka ke bi ya nyam pu ya, haya nombra ne wan ke bi mi yabo, ebi ya da isirgano wotare, a mure ŋwa bumbo we disa we so. والفطر للمرض ra. Ko yaba yibin so, ki leya, والسفر, ki sa san so ki ya so. Ŋwannaan maŋa bangu. O so ŋ koko ba won diina bi no de. ملة أبيكم Al Islam ba diina na woo baba diinam. إبراهيم. Woo baba kara ben Ibrahimu. هو سماكم المسلمين Bala ŋwannaan maŋa ti woo toka ya Islam ro. من قبل Min qablu, le Alqurana maŋa n siri. En woo Islam ba ben ya tindo Taurata. En woo Islam ba ben ya tindo Linjila. En le ba ka hisi. Ya doŋ Islam ba wasa ani zama nyambur diina. Ina gunna bisna ro kara. Haya kulli bi yaman bu, yaani, en no bu mintu. O so yo bammaŋa. Haya ŋwannaan wa won koko ba won diina bi no we. Ma ko na bene. Masha Allah. جعل النجاسة، وإذا أذنب شخص منهم ذنبا ستره الله. Bala, masha Allah. فمن ذلك قبول توبتهم. Ŋwannaan wa won koko ba won diina bi no, ŋwannaan wa woo tuubira sire. Kebe bunya ba. Yaani, ebi tuubira ba bi ja ŋwannaan wa woo ebi tuubira sire kebe korkoda. Ya ka ŋwannaan kebe korkoda ba kebe na he astaghfirullah, ŋwannaan ebi tuubira sire. Bala ŋwannaan nabi yama jina hadisa ya. A, الندم توبة. Yaba nara. A, korkor bi, a, tuubira. O si a kara korkoda. وأقلعوا, i gazi ba wude. ولم يجعل توبتهم قتل أنفسهم. Ŋwannaan woo tuubira sire ba, o nya ba kan koke, o ko zinze, ka ba kara woo tuubira. Ayi ke bi zunu ga ziba, ebe na yafa ya ŋwannaan ha ŋwannaan ne tuubira sire. وإذا أذنب شخص منهم. Ko gwa woo gwa diimi tu i yaani zunu ga ziba. Amma ŋwannaan ho ke bi ra, a bi nyana dare ma duniya wona we. بأن يجده مكتوبا في جبهته. Masha Allah, أو على باب داره. En ma yere na tuubira, ziba bunya ki babe, en na ba gor sara be bi tusgama, en ma gor sara bare bi hallema. Ko be Yahudo ho be, ko be dare zino ga ziba be. Ko na zino ni ŋaro ka ba go wana yebe. Ke be ya ba go wana yebe kare nya ko na be. An ŋwannaan ni zino ki ba ba gor sara be bi tusgama. Ke bata ke ya ga so go wa bala go wa doŋ ebi zino wana du ba. Ma na gor sara be be hallema. Go wa na doŋ ebi zino ga na du ba. E ŋwannaan be ba woni. كما كان في من قبلهم وجعل النجاسة, jaba mara. En woo dintin ka na no wa ma baya. تزال بالماء. Ko dintin sunsa no emma. Hiibi na sorgonne. Ko gaara ya no emma. Hiibi na sorgonne. Tuna kade mahalliha. Ba ben ka bar janna. Haya Yahudo ho. Masala ko dintin na no broma. Ko sunsa no ebi huna ma. Le abdu jaba na ma le gumme na zure. Haya, ko gaara ya no ma, le abdu jaba na ma na gumme na zure. Ka no we be mema, le abdu tanya ba na ma ya amme masija. Anna bi ni hika boro we. En golta be ke ba he, كيف لا حرج في الدين. Ba ilo no ŋo koko ba diina ba no. مع أن اليد تقطع بالسرقة. En ma karan ko ga korba, ka rubu dinar ko kunna go kuma. والمحصن يرجم, ko ga lukacaw, ka yan jara kunna bemba nga, maratan nyadar gallen de, ngo ba ka so lumma, ana ga bangu mi mitakam, ana gama, kumbi kunya bemba ra nga. ونحو ذلك, mbi kanan bokore kan na wono ki. O jibu murwa wa ya jibu ngo ya. Be an na rafu ra di bala de koko busire be, لمن استقام على منهاج الشرع. Koko ba busa na gaya, wani ŋaro ka jim, sharia ba zara ba. Biya kan ŋwannaan jin ka kan be bon koko no. Po ya larba ka be lem ya ba, in larba ya. Masha Allah, awan diina hen kaam. Jabamra, anna Ŋunan nabi ya ma jana gwawe, a, قل آمنت بالله ثم استقم. Awa hiya mosra kan Ŋunan no, ki ba kare jentarga. Gomane. Ebe diina yi. Ya jentarga ba ya. Ebe jentarga ya, ese ya ni serious en boy mara. Ana kurba me bena jentarga wa. Bo yirwa dan min kan gole ra bena jentarga wa. Je de nibi ya bena jentarga wa. Wo kurbi ya ba jentarga ra. Masha Allah, no no na jentarga no. Ke bene jentarga wa ya, biya kan wonni targa ba si ba, biya ben ke bene jentarga no. Bi bore bi wo goma wa. Ko men ke ben hosan ye wo goma ra. وأما السراق وأصحاب الحدود فقد انتهكوا حرمة الشرع. Bala, ŋu kunno, kan bo na had boren mara woki, sariya be, larwa be ya tarso. Biya kan wonni larwa si bana. Kuma han wonni ta gwan ka su duniya wana ya. Yani, ana gambe be bara. Kuma ni mun gwan sun ne bere na dunwa. Kuma ku wonni min kin kan kulera herna ya. Tande mi mi ke be lera vam be, be ba. E be ya he. Ene yo nya songo la kadere ba fi ga ka duke wo. Ma wale kana ya wara ba normal lan taro yan tara len chawla. E biya le ko e wo jen kuma he mo chem chem chem. Masha Allah. Boro kwai wona dale kan no no kwai. Wona yin kun be le. Wona manga ba. Ehe. Wantagalu. Bala, l'islam ba diina ba kun ya ba yor yor. An weben jen yor yor, wala len ke bo be. An be bi gui ga yor yor bo ya. Li su'uba. Ita koko ben kewa. An gwa gwa hosa, duniya na kena. Ke wo hosa ya. Kon ye bi kusi se birna ma be. Won to le na zuwe benna. Ebe dube na chawara. Ebe yi ga yor yor ben che ta koko ba. Gosi be yi du, ebe yi men du. Naam, لأن الله لم يحرم المال. Bala Ŋunan no wo ya. Awo arda ka ba wo ma haram de. مطلقا. Na hu arda ka ba haram ko ai. E kama. ولا النكاح مطلقا. Ai shi an furkusire ba wo ma haram so. Ke la ta luma ya ke lo ki furkusino. E ba mar kan beke. Ni wa bar kan ki shinu kana gunu e ben ne hop. Sariya bi nya sore. بل أحل أشياء, bala Ŋunan mi no soro gankan woki, وحرم أشياء, an soro ba wo ma haram. A gankan woki ya ku won furba. A gankan woki ya ku won, yani, ku won ka arza kama. La ana gankan biki, an webene ya gwa hogore. Ana gankan biki, an webene ya kallo na berma. Ke biya bora, i hoben kere ya kallo na berma ya. Imi sariya hadin ti yubro. Naam. فما جزاء من يتعدى الحدود إلا التشديد عليه. Yalla gwa ka bora jire ya no. Bwa zana na kambazare. Ka ba ma koko be. In aba na wure ma koko no. Usha karo bora jire no. Haya ba ma karbu wona bura duniya wona. Ba mara hadda bore. Koko ni ŋar ko na kebere duniya wona kebiya ta lara kan yema yor yor be. E banna be mur be bare be ni. Era go bi na go na kebere. Ja nga wo Ŋunan mi ya tunne. Lalwa amba na ga len chawna. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul, ha? Kafirun. Anna du. Donc, ne be du da ka, ne be da ke foro bala kena. E go te ne kebere. Ha, usi ya bam manga. Otawa. Wa fi hadha, bala Ŋunan ni manga sati wo to kal Islam. Masha Allah. Wa fi hadha al-Islam ba diina na no. Ma al-Qur'an na no. Bo men to ko nyo dara zanjiya. Shahidan alaykum. Kan yi wo kasat bara za buti hinnu. Awa wo le ko nyo ba daram. ويكون الشهداء على الناس. وتكونوا ga ويكون. وتكونوا شهداء على الناس. Ehe, ku won nabi ya jada no won yi soya, won kasada no go wo buro, won tun tumoro wo le kun ni nyoba daram. فأقيموا الصلاة. O za jina won ya awo jen ya nde, udu na ba kan ya ba daraki. Na hun ya da. E ya ba daraki bi yi sangara ba. Se be gare hinni. وآتوا الزكاة. Ko zakaka. واعتصموا بالله. Ko kusu zabma. هو مولاكم. Bara Ŋunan no won nauresa. Abke bo Ŋunan jawete na hode. Anna dan wo, aya suwo minu. فنعم المولى. Nauresa yi manga na yin wuso. Wa ni'man nasiru. Sungresa yi manga so anna yin wo sabe anna dan wo. Ŋunan ya dan. وهي 118 أو 19 آية. Ŋu mumin no sura na wenna ba mumin no. Mumin no ben saraka wenna no zano ne. Arzana be mumin no na gasun ku gwayi mumin e kida arzana nyene no buti hinno wenna yo ba mumin no. Be dore ben kokolo. Masha Allah, biya kan liman no ba hone, masha Allah, adoran ko. Gwa ba dama na keze duniya na wo, ana ha mumin no na wo ne. Me wenna na hen ka gafa no, a gana yi mumin kwai. Kana dɔgɔ mimbire yɛ nyɛnta a gaso arzana buki hin. Naam. Aya be, sura aya ba se kura zoro kana buki aya ki ne huma ya ki shinya. Aya. Bismillah. Men zaabu jeddan kana zaabu to barka, o men nan karen ziba barka, man zaabu to barka men tu. Ar-Rahman. Sura ya sura mun ko za mo zaabu. Ar-Rahim. La ya sura ngora za wusum. قد أفلح المؤمنون. An wa hakika no, a de mu'min no mimbira yɛ nyɛnta. الذين هم Mu'min no gooni ŋɔya. Fi salatihim khashi'un. Ɛn ni nyiba wusuni, ɛn na manga wutare, a yaabu no. Ŋun na yo dare mbaŋa. An mu'min no fayda yi, bi maksudihim. Hokon lɛnta ma hero dunya na be, ɛn be yɛn lahara. Wa najaw, ɛn bɔlɛn soya, min kulli makruhin. Kan hoka tani ye gwa som budu kwai ki lahara be, mu'min no bɔlɛn kan be kɛ. Yani koko be nyire. Bala qala ta'ala, wa zajina ya, a, faman zuhziha anin nar, wa udkhila al-janna, faqad faz. A gwa ku ya bala tu shema buti hinnu, ɛn na gaso arzana, ɛn na ga fayda. Men kan na yire ko ma mu'min. O na yo ba mu'min. Naam, wal mu'minuna, mu'min no wa kere jam'u mu'min, mu'min budu kwa ya hima. Wa huwa al-musaddiqu billah. Bɛn gwa ka sara kan ŋun na no, an sara kan ŋun na nyo dare da no, an sara kan ŋun na malekaro, an sara kan ŋun na gafaro, an sara kan gannu wutu, an sara kan ŋun na dodo. Ko boy bi, e bi de ŋun na ni naba. Ka maŋam, e bi de wusiya kebo. Ka bunyam, ŋun na ni borom. Ka nyɛntam, wusiya kebira. Ka kusim, ŋun na ni borom. Qawluhu khashi'un. Na ŋun na hima nyiba wusun danu. Ŋun na yo ba nyiba wusun zanno. Ay zahiran wa batinan. E nyiba ŋun na ni ya, ana nyan kundano, kana hinka. A fal khushu'u, nyiba wusun bi, az-zahiri ka hinka bi, at-tamassuki bi adabi salat. Inya su yaabu dare sugum. Ka adam al-iltifat, ke gasu yaabu, ab ke boy bar dendagare. Wal abas, ke gasu ya, ab ke bar warka dare. Wa sabqul imam, ke gasu ya, ab ke tilleke limani ta rukuwi, ab ke tilleke bota. Wa wadul yadi, ab ke wase kaya, fil khasira, ibuma. Wa ghairi zalika, anta ne sarba budun kwai, ab ke binta bayana. Usu yo ba maŋa. Wal khushu'i al-batini, ana hinka banna do. Nyiba wusun ka gargara ba banna. Nyiba wusun ka nyan kunda kere be. Istihdar azamatillah. Ɛn ŋun na guta ba kinta ehero. Wa adamu tafakkuri bi dunyawi. Adabun jida banna. Nkan na dama ya dana nya. Ana hoda dunya min ma. Ko commerçant na ka Allahu Akbar ba daba bi ma ba heru wer pen a lunu. A Accra, a bije wadu, a yana wisiga mbor bako, e bergo daso. Masala bi ye dene na yana. A ŋwe ya i hondare tuya, dunya mimma, ya bamra. Masha Allah. وقدم الصلاة dal. Awa ya bakale, an قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ka lɛ ka yaabi mbe, a yaabi, a wa yɛlɛra ganda ban kwai, Lislam ba rukun sor be, لا إله إلا الله kin lejo, a yɛlɛra gota ba. المراد به كل ما لا يعود على الشخص منه, haya a wa warka dare tu, ya no be. A hoka tani de abra bon na ni shen ni bishi, abra zan faida na na kare bu dina no. Abra zan faida na na kare wo dunya we. Ko leni, ko jiba. أو مكروها أو مباحا. Ka soni, ka ganan, كالهزل. Wala sarba yar soro, واللعب, kan warka dare, وضياع الأوقات. Kana wakati tunta fano kwa. Jabamra, ضياع الأوقات ta wa badara. E wala man tir kursi be shanna ba kwa. Ebe mburi bi ka, ebe gurana ba ge sukume te ajire ba damba ma. E wakati be, tam be, perde bara. Kursi biri bi ka gani be, ru hasi yire. Masala, e bi bo, e ma bare yar suni je, e bi bo bo. Haya ma ngo balle na tire no yir were na. Masala wo kanana da jino balle taw her ko tawa diga. Ni nga da ma mutu wo sina ya horan tabo. E bi tam perdi, e ma yin yar suni ya ga so arzana, e bi bitu. Masala ite ajine da balle ma. Kun kupu saba, abo e be na yire wa hanya. Aya hosiyene. Masha Allah, ma ni tanga kupu sa. Haya buro pedba bi ye pedba. Masala na hima ضياع الأوقات bi. Masha Allah, usu doro ma kanki. فيما لا يعني, hone ka tani an pakara bebene. والتوغل في الشهوات, kana zuya, kan me yana waraki. وغير ذلك ma kuna bono bene. مما نهى الله عنه, hone kunna na nyawo wa wa babai. وبالجملة, a mun kuno de, فينبغي, awa gam للإنسان kan adama nyeke. أن يرى, konta ke yibiya, kanta miri ebi yiyaya, ساعيا, ebe tam, في حسنة لمعاده. Ebe ntan ke ababe. Meŋa niŋa keben taŋ ki ya ba boobe. Ayin sababu keben meŋa bu du ba, ebe haram en tuma. Bɔ, أو درهم لمعاشه. Me bali zeno wa sa wa kiboro ya gaŋ ba ya, en tirkoro yella. En kupu sara ne buso yella. En ga boro dunya hobe ye. Be be gwa kebe tama be. Bɔ ebe na yire. Kanta me de kebe taki ya ta lebu du so. Wa tiri bi na yi lebu du ya. Ani bi misirba bɔlen kwa. Ani bi min banka dunya ona. Amma jana lebu du, ومن حسن إسلام المرء. Kul islam le ta kan tamidi al islam babu yimmen ngan normal be. تركه ما لا يعنيه. Min nukun nim fakara be la. An waye babu roja wa hanyi. Masha Allah. Usu yo bamman. Tanasu. والذين هم buron gonu ngo, mumin non gonu ngo. عن اللغو kan tafsir mir baro waki. معرضون Enna kon siga kan burora. والذين هم Mumin non gonu ngo. للزكاة فاعلون Enna zaka bona kara zanno. والذين هم Mumin non gonu ngo. لفروجهم حافظون. Enna gusra kara luma. Ebe makara dinta na waga dana dinta bebe wowe. Ebe ne te mumin ni sunna ni sa, sun a sunna sa ni so. Eda manje jarba. Masha Allah, so yo bamman. إلا Ebe nyama nga haram man. Ku gunna de be jano ni chawo kan do barake. Jabambara, masala, ebe ko bu fente. Ebe na sambusa. Ini guina bi ni birin sunna de. Mana de na ga. Aha ka da go bi. Eba hima de, ke hima bu su ye lor bu ti hinni. إلا على أزواجهم, ko manan lanno gurjin. أو ما ملكت أيمانهم. Aba lub saran tan dusi ko manan laren. أو ما ملكت أيمانهم bi. Haya abora luma alubra bore. Ana busu bona lo nyumwe rishin bergu da suya. Ama bena laren ma. Haya, masha Allah, antrutana ga sukan beka bin furba ma. Ebe halalan do, bale busu yoshi. Naam. فإنهم Ade mumin no wa, غير ملومين. Awa nan samsara ba lena do. Kebe tellu isi ilarisi, a samsara ba we. Kebe tellu isi, a samsara ba we. Kamma ambe ebe men, ebe halare men nga allo nyombe ebe. Kebe ya kene wuta kambe ke jin ebe da. Masha Allah. فمن ابتغى Ŋun nanu gweni ka ba kama. وراء ذلك Ebe bore lobum, i bore lono nyombo no wa, iye ka loba ma kebe lare bene. فأولئك Aŋa go duro هم العادون. Boro mbambo lan zan wode. Madam mana hebi mu, bi ma mumin ma guye mba sunna sa. No. والذين هم Mumin non gonu ngo ya. لأماناتهم Kana amana roke. وعهدهم Kalle ko ya saka ngo ke ko kon fente lo wa dina de. Mba kan لأماناتهم. Ebe amana ro doro. Mo bonna na mo basiamba kan ebe ko kuna figa ko mo do mo ko mo min to kona ebe ya banka mo. Mo min no sama zari wo ke no ke banka mo. Ay bar me men me bi ku. Masha Allah. Benna hema amana ba ko na za bene ne ba hima mumin kana mi wi azani gota. راعون Nuku sira kara amana ro ma. والذين هم Mumin non gonu ngo. على صلواتهم Kana yaro wakiya. يحافظون Ni yaba daratenu. أولئك Aŋa go ka won ga daro no. هم الوارثون Ba ku gana he masunna da kebe na balle ba arzana far fara. Ŋun na won no arzana far bino. Usu yo dan na won no ba. Kata ku na shino ububu no. الذين Ma mumin non gonu ngo. يرثون الفردوس En firdaus afar sam, ben arzana ka busubun. هم A boro, فيها arzana firdaus no, خالدون, anyanta na won sa. Ububu. ولقد خلقنا الإنسان Wada din tira adama nyina ndaba. من سلالة Masha Allah. Aya mumin no sifannala. Wana yo ban mumin no. أي يدومون عليها بشروطها. Ene dunda ban ya kana buro kana sartiro kana rukuno kana zuguro. ولكون الصلاة عماد الدين. A kʋ yaa ya n diina bɩ bidəə gɔ bɩ ya. وأعظم أركانه. أركانه ndɛlɛ, a ya lɛrɛ gʋta ban yaa bɩ rukunnɔ wɔɔ, lɩslam ba rukunnɔ wɔɔ n kʋ a yɩ bɩ. ابتدأ بها. Bɩ ya ka n nɩ mɩɩr ba sɩŋŋɩra ba yaama, a bɩ ya ka n nɩ sɩŋŋɩra ba yaama ya. N muminnɔ sifa ban kwa. Jabamra. ما شاء الله. نعم، وختمها بها. A na ya ma nyamur yaan sɔ. قوله لا غير، أخذ الحصر من وجود ضمير الفصل. ما شاء الله. لا، لأنه ثبت أن الجنة يدخلها الأطفال. Bala ma arzana bɩ. Nyɩrɔ mɩm, nyɩrɔ kʋ n nɩ baalɩkɩ ba han, men yaa ba durnya wɔ, nɔ bɩrɔ gasʋn arzana. والمجانين، hɔ zannɔ gasʋn arzana buuti hinni. والعصاة الذين kan bɩs ka wɔ naa mazannɔ n nɩ wɔ kʋ n ganga limannɔ ba bɩrɔ. بعد العفو ra. Bɩrɔ gasʋn arzana sɔ n mim bunyaarɔ to n cen jɛʋ. لقوله تعالى، bala Ŋʋn naan jɩ nawɔɔn ya، ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. A wɔ ya zunuba van yaafʋra barɛ, kʋ mannɩ barɛ baan nɩ, gʋɛɛ nɩ ka a ŋʋa wɔ bala ka yaafʋra barɛ. Wusu wɔ yaafʋra bam. نعم. ولقد خلقنا الإنسان. Ya kanan. Uta. ولقد خلقنا الإنسان. Wɔ zaa dɩntɩra a wa Adama nyɩ naan da ba. من سلالة، dʋndɔ kʋrɩm. من طين. أي استخرجته منه وهو خلاصته من طين. Lɛ ka bɩ bʋ bɩtɛʋ. ثم جعلناه. Bɩ jaa b'a bɩtɛ bɩ ba ya نطفة، يعني من طين، bɩtɛn، متعلق بسلالة. أي الإنسان نسل آدم. Kʋ ŋʋ ɩnsaan dɛn, a yaa b'Adama jɩrn bɩ kɔ. ثم جعلناه. Bɩ jaa b'a yaa b'a Adama nyɩ ba نطفة، مني. في قرار ndɛlɛ, في قرار naansʋma bɩncɛʋ. مكين k'a nɩ kʋyɩŋ bɩ nyɩ hirim, a na tɔ nyɩ hiru, a naa da ba b'ʋ. ثم خلقنا النطفة. Bɩ jaa ba a mani bɩ naan da ba. Mani bɩ naa wusiga a an a ba mada. فخلقنا العلقة. A mada bɩ naan da ba ya. Mada bɩ naa wusiga naa ba sim. فخلقنا المضغة. A sim bɩ naan da ba. Bɩ naa wusiga naa ba yaarɔ, yaarɔ n gasʋ b'ʋ. فكسونا العظام. A gaa du yaa bɩ ma. لحما sim. وفي قراءة عظما في الموضع، وخلقنا في المواضع الثلاثة بمعنى صيرنا. A wu wusigam. Kʋ meen an a naan da ba been ya. A wu wusiga. Lɛ ka ba yaa mani, a mani wusiga a ba mada, ya ba mada. A mada wusiga a ba sim. A sim wusiga a ba yaa. A yaa ya fa sim fandi yaa ba duma, سبحانه. نعم. ثم أنشأناه. Bɩ jaa ba a wa Adama nyɩ jɩdda. خلقا آخر. A wa yaa jɩdda Adama nyɩnɔ ndɛl، خلقا آخر، naan da fam. فتبارك الله. فتبارك الله, Ŋun naan barka kuta kuyi. A wa ya jedda adama nye naan da fam be, بنفخ الروح منه. A me ya hee be no. Kum mi sim bi du, ya ma kere be. Na gani me ya hee no ke. Naam, فتبارك الله, Ŋun naan barka kuta kuyi, أحسن الخالقين. A naan daro no ŋgore dama. ثم. Haya, da Ŋun naan da fam be, a me ya hee no, عبد الله بن عباس be hi, ka Imam Sabiyu ki, Imam Bihaki. Soro jin Ŋun naan da fam be, هو خروجه إلى الدنيا. Dan, ko Ŋun naan ma kane be ke bi yere hinnu, ene bwe ben duniya wana. وقيل soro jin ŋu ya, خروج أسنانه. Haya, masha Allah, e be soro wo bore. Ya ba mara, masha Allah, e be sobora dano be. Sobo be dama gargara na la. وشعره, haya kana kabore. Haya, kana nyukur kansaro. وقيل soro jin ŋu, كمال شبابه. Aya an da fan jedde bi no be, e be nyukum ba mi pita ba. والأتم أنه عام في هذا. Naam, utanas. ثم. Bi jaba be. إنكم. A de wo. بعد ذلك. Na tin la na jaw kwai, لميتون. E bi yentara na bura iye ga. Wo gangan belen. ثم. Bi jaba be a de wo. يوم القيامة. Alkiyoma hinnu. تبعثون. En wo wuti ya ni wo shiba la san go biya sanka.